Orihahiza, Oritimi, oriumbu komarakaraka, oriumbu komangondo, nandi wa munu tji tja monanganya koihorakata. Ndino mupuratene omutakame, au ri puna ami omukongomokise wongora, ami omitiri ya Rirohonge ya ri iwa mombuu, omukwendata wa Murambo Kaserandu. Ndino matu puratene konongo yozonongo, ndji konḓonona ounongo wozonongo, nda konḓonona ovinongongo mouyongongo, omitiri Vakotereriwa Ondjai, omukwendjandje keyanda. Orupeveze rwoye, oruyaveze rwomundu warwe. Otjikando tjimwe pa ri omurumendu ngwa ri a rihahiza momuinyo, mena rokutja tjandje wa tokwa momuinyo. Otja sekama, ama ende me kerireke. Otja hakaena kuna omundu mondjira ngwa tjiwa kutja oruveze ndo, oruveze ovandu ku ve riyekera omuinyo. Ngunda ave ri mondjira, otja tja vi: Nambano kurama mbi tjite nai. Ndji pa ozombanda zoye nḓu u na zo nḓo, ngunda au hi ye rireka, mena rokutja ozombanda nḓo maze nyonoka. Ove u nozombanda ozombwa, ozombanda nḓo maze nyonoka. Nu omurumendu ngwi ke na pa puratena, wa kapita, a i komurungu kondjira yokukerireka. Mondjira ngunda ama kaende, e hi ya vaza koruveze ovandu pu ve rirekera, otja tja rutjiukwa, otje keripura kutja omundu ngwi hapo wa munu ye ku ami, omundu okundjimuna kutja mbi nozombanda ozombwa? Nangwari mbi novihuze mbi mba tjinda momuinyo, nangwari mbi nozombanda zondiru nḓe ri otjihuze tji matji munika omundu warwe. Ahaa, nangwari hi na kurireka, orondu mbi notjiṋa otjihuze tji mba tjinda korutu. Opa tanaukira, e he rireke, e he riyeke omuinyo, a yaruka konganda, a utu okuhupa nawa, e rizuvisa nawa nawa kutja nangwari u noviṋa mbya tjinda. Pe ri nao momuinyo, oruveze rumwe omuinyo mau ku toko, oruveze rumwe ozondjo maze ku toko, omuinyo mau ku toko, ozongaro maze ku toko, mu wa tuurungire, mu wa pitire, zeyuva naavihe, nomambo wovandu, nozondjito zovandu, nozondjito zoye omuini uriri aze ku toko, tjaa ze ke ku undurira koruveze rwonḓorera ku mo munu aayo opuwo, kove kaku na maundjiro kutja ondjambu poo otjikwaye momuinyo. Posi ya kape ri nao, orupeveze rwoye oruyaveze rwomundu warwe. Tji wa utu okuripura oviṋa mbi notjiṋa aayo okurihahiza, tji wa utu okuripura oviṋa mbi notjiṋa aayo okumuna aayo opuwo kaku na ove, zemburuka kutja u novihuze mbi wa tjinda, tjimuna omurumendu kutja ka tjiwa kutja nangwari ozombanda nḓa ovihuze nu za yama omuinyo we, orondu za munika omundu warwe. Mape ya o ha munu kutja oove omundu, mape ya o ha munu kutja wa tjinda ovihuze. Posi ya omundu warwe ngu ma tara kove, u noviṋa ovihuze mbye nikora okuza kove. Wa tjinda ovihuze vyomundu warwe. U novinenge novikaṋena oviwa mbi wa sokuhaṋasana kuna ovandu motjiwaṋa, kutja okumetameta kwoye, kutja ombatero yoye kovandu, kutja omundu tje ku munu uriri a kutuka momuinyo. Oove erambe, onḓorera tji ya kutjire omundu warwe, omundu ngo tja hakaene kumwe na ove u kara mondjerera mena rokutja u hakaene kumwe na ove. Oove erambe, ami owami erambe. Okutja ouzeu tji we ya, atu paha omazengururiro omakarerere kouzeu woruveze orusupi. Ovaherero opu ve zu okutja vi: omauva poo oruveze oruzeu karu karerere, posi ya ovandu ovazeu ve karerera. Mo yenene okutuurunga, ami me yenene okutuurunga, e karira otjiṋa momuinyo. Atu he riyeka omuinyo mena rokutja we rihahiza poo mo munu aayo oviṋa avihe mo zororema uriri. Tu noviṋa mbi twa tjinda. Tji u hi na kumuna nao, uta okupuratena kovandu varwe, tji mave utu okutjiwa kutja porive pe na rive ngu ri otjiṋa, ngu ri omuinyo, ngu ri erambe, ngu ri ombatero. Ootjiṋa omundu tji wa sokutjiwa. Eyuva kari tjiwa kutja ri kenakena, posi ya ri yandja ondjerera kovandu ave munu nawa. Omueze kau tjiwa kutja u kenakena, posi ya u yandja ondjerera kovandu noho ave munu. Omuriro noho kau munu kutja u noupyu nawa, posi ya ovandu varwe ve hepa omuriro. U ri nao. Mape ya o ha tjiwa kutja oove uṋe, o ha tjiwa kutja u novinenge mbi wa tjinda oviwa, ovihuze mbi wa tjinda oviwa okuvatera ovandu varwe, posi ya u na vyo, ami mbi na vyo. Atu he rihahiza omuinyo tji wa rire omuzeu. Ngatu ute okutanaura ouripura wetu, tu tjiwe kutja mba tjinda ovihuze vyovandu varwe, nu orupeveze rwandje oruyaveze rwomundu warwe. Omambo wozonongo, e tanaura meraka rOtjiherero kutja ove na ami tu rihonge oviṋa tji vya utu okutuundurira mohwiki. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo to subscribe, u suvere to like nokuhaṋasana to share kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.